आदिवासी सत प्राकृतिक सरना परिवार ईद ओन्टा ऐसा मंच तैयार मना लगी कि होरमा आलरिन मिलबाना की काम ननो। बाना की मतलब ईद रई कि ये जो मंच बना लगी रई और इदी की जो ओन्टा टीम गठन मना लगी रई, आद राष्ट्रीय लेवल नू को रओ से रओ दिम पहें ये अंतर्राष्ट्रीय लेवल नू हूँ ये संगठन काम ननो। आदिवासी सत प्राकृतिक सरना परिवार ओन्टा नामे तिरम आलर जोड़रओर कालोर। तो ये अंतर्राष्ट्रीय लेवल तक भी काम मनो अन्ने लेखा ये नामे धर्मेस की चिच्चका और चाला आयो की चिच्चका ती नामे ये बरचकी रई। तो से ले इन्ना नमा गे ये जो बना लगी मंच, ये मंच एकअम भी संगठन गने कोई कंपटीशन मल्ला या नेकानुम मतलब छोटा या कमजोर नन्ना की ऐसा कोई ख्याल मल्ला। एम होरमर गने ओक्कोम, इलोम और होरमर गने रओम। नेखा संगने हूँ कोई खीस खोब मना। अगर आर अच्छा काम नना लक्कर तो आरिन एम प्रशंसा मना ननोम और दूसरा नना लक्कर अन्नु हूँ प्रशंसा दिम ननोम। से ले ये मंच बना लगी रई कि बरना वाला भविष्य नू नम्है मतलब विदेश नू हूँ नम्है सरना झंडा लहरारना चाही। और विदेश नू अक्कुन एंग्है यूट्यूब चैनल एरर की काफी आलर बाहरी देश ती हूँ फोन गुट्ठी नना लक्कर रअनर और बहुत आशीर्वाद गुट्ठी हूँ चिआ लक्कर रअनर। से ले एन बआ चाहोन कि ये जो नया ओन्टा टीम गठन मना लगी रई, ई गठन बरना उल्ला नू बहुत कोहा काम ननो, होरमा आलर गने, होरमा संगठन गने मिलरअर की। तो दगे अक्कुन तीज नारायण उरांव जो गुमला इटकरी पद्दन ती सिकदस, आस अक्कुन तंग्है अपना संदेशन तेंगोस। जय धर्मेस। जय धर्मे होरमारिन। एन ओन्टा संदेश चिअदन यूट्यूब ती माध्यम ती। इन्ना ई धरती प्रकृति ही सेवा सत्कार ननोम आलर एकदम ओन जुट। और ई आदिवासी सत प्रकृति सरना परिवार ही तरा ती नाम भेजआ लक्कदम। और ई चितरंजन भैयोस ही ता यूट्यूब चैनल ती माध्यम तरु नाम ओन जुट मंजका रअदत। हे आयो बाबा, भाई बहिन बगरो, होरमर, होरमर बआ बेद्ददन एन, ओन्टा ओन्टा आयो बगर, ओन्टा ओन्टा भाई बगर, ओन्टा ओन्टा बहिन बगर गे, नमा गे, होरमर गे, ओन जुट मना नेकात मंजका। अरु ई चैनल खोपे चिआ लक्कदम होरमर, ई आदिवासी सत्य प्रकृति सरना परिवार ही ती माध्यम ती नमा आदिवासी अलखदर कुँड़ुख़र आगे बढ़तओत। और धीरे धीरे नाम होरमिन कोशिश ननोत। हे धर्मेस ही आवाज ती, ई पुकार ती मानिम चिआ तू जय धर्मे बआ लक्कदम। ई और इतना बआ बेद्ददन ओन्टा कत्था। ई चितरंजन भैयोस और भी पहले एन वीडियो इरका, भले सरना समाज ही वीडियो इरका, लेकिन चितरंजन भैयोस बेसे वीडियो कभी मल लग्गिया। और नाम अक्कुन ई चितरंजन भैयो राँची ती, सिमडेगा ती, उड़ीसा ती, हजारीबाग ती, नमा गे ओन जुट मंजका रअदस। और नाम ई धीरे धीरे आदिवासी सत्य प्रकृति सरना परिवार ती नाम धीरे धीरे आगे बढ़तओत। बस इतने कछनखरआ की नाम संदेश चिअर की नाम इतने बअर की अंत ननदन। और एंग्है नामे एन मोधरक्का रअदन, औंगे चिआ लगदन। एंग्है नामे तीज नारायण उरांव, एंग्है पद्दा ही नामे इटकी रई। और मल ही जय धर्मेस, जय धर्मेस, जय जवान।